Ветлыны экспедицияӧн язьвинскӧй коми-пермяккез дынӧ усис Красновишерскӧй районісь быдкодь деревняэзӧ. Этшӧм возможность донзис «Музей русского Севера» нима грантовӧй вермасьӧмын победителлезлӧ «Искусство четырёх рек» нима проектлӧн рамкаэз пытшкын. Эта экспедиция, конечно, вӧлі натьтӧ не ӧддьӧн результативнӧй, но всё же мийӧ вермим ӧктыны ассяным фонддэз понда неыджыт коллекция. Кӧдаӧ пырӧны вот интереснӧй экспонаттэз, сэтшӧмӧсь кыдз народный мастер Пермского крайлӧн предметтэс, керӧмӧсь пожум вужись, Бычин Леонид Сергеевичлӧн. Эта техникасӧ шуӧны корнепластика, быдӧс этна бытшӧмторрес кыйӧмӧсь пулӧн вужжезісь. Интереснӧйӧсь нія сійӧн, что этшӧм техниканас натьтӧ некин ни оз уджав, вот, важся техника, но ны выйӧныс Язьвинсаын интереснӧй сія, что мукӧд экспонаттэс миян, мукӧд изделиеэс сылӧн, нія рисуйтӧмӧсь, вот пыдӧссэс нылӧн рисуйтӧмӧсь маслянӧй краскаэзӧн. Декоративно-прикладнӧй искусстволӧн ӧктӧм предметтэз коласын эм дӧракыйӧмовӧй шӧрӧт, прошваэз и юбка-сукманка. Сія кыйӧм лёнісь да вурунісь. Сідзжӧ уникальнӧйезӧн лоӧны черикыйӧм понда морда и вӧралісьлӧн лямпаэз. Эта ветлӧмын ми и снимайтім уна. Снимайтім уна народнӧй культура сьӧрті. И вот интереснӧй снимоккес, кӧдна кольччасӧ миян фондын, опять же, этна баняэс. Баняэс, кӧдна ми шуам сьӧд баняэс, да? Вот если миян округын тожӧ нія уже ӧшисӧ, то коми-язьвинса деревняэзын, Антипина, Ванькова, Паршакова, даже село Верх-Язьваас, быдӧнныс пывсьӧны эшӧ сьӧд баняэзын. Экспедицияын вӧлі видзӧтӧм квать населённӧй пункт, чукӧртӧм уна информация язьвинсалӧн культура да быдлунся олан йылісь. А ӧктӧм экспонаттэз музей мыччалас аслас выставкаэз вылын. Нылӧн медыджыт мог — тӧдсӧтны видзӧтісь отирӧс быдкодь народ оланлӧн ассяма историяӧн да культураӧн. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.